Banndiraaɓe, laamu Fuuta ina mawni no feewi. So wiyaama Fuuta Tooro noon, yimɓe cikkata Tooro ko diiwaan Tooro o tan faanditaa heen. Alaa, so wiyaama Fuuta Tooro, ko mbiyetee tuggi Dagana haa yetti Dembankaani. Ko ɗum wiyetee Fuuta Tooro. Taw ko daande maayo ndewɗaa. So tawii ko to jeeri ndi, ma yaa haa Haayre Ngaal, so a ummiriima gaa to banngal keeri meeɗen, eɗen njaha ko wiyetee Lowre, eɗen njaha to mbiyeten Kooya, e ko nanndi heen. Ɗum ɗoon woni keeri Fuuta. Keeri oon Fuuta noon ko laamu wonnoongo, te laamu ngu ko dumunnaaji, dumunnaaji gooto fof darnino laamu. Laamu adiingu ngu ko laamu Gannaa, gaɓinni heen, keɓɗen laamu Jaa Oogo, ngummiɗen laamu Jaa Oogo, paaɗen laamu Tonjoŋ, paaɗen laamu Manna, paaɗen laamu oon tuma noon, nde laamu deeniyankooɓe ngari, wiyetee laamu Satigeeɓe, walla won heen mbiya laamu Seɓɓe. Nde ɗum ɗoon ɓenni noon, kadi pawɗen heen goɗɗum, hono laamu Almameeɓe, Ceerno Suleymaani Baal darni ngun laamu, haa ñande nde jeyde laamu tuubakooɓe ari e meeɗen, firti laamuuji meeɗen. Ɗiin laamuuji kala pecciteeno kadi ko sifaaji. Ɗin limi ngiɗi limtude ɗi fof ko adii laamu deeni, Satigeeɓe, jaafoɗon laamu Almameeɓe. Ɗum ɗoon fof ko laamu nganndanɗaa ko arɗooji e jaagarafuuji e piilanɗe leppi ɗi nganndanɗaa ko ganni ngonnoo heen, njooɗinoo heen. Arɗo woodii ɗo, joom woodii ɗo, jaagaraaf woodii ɗo, jagodun woodii ɗo, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Ɗum ɗoon fof noon firti Satigeeɓe, caggal muɗum deeniyankooɓe ngari, ndarni Farba en, e Farmbaal en, e ko nanndi heen, e leppi nganndanɗaa ɗi ko leppi ñeeñɓe. Ɗum ɗoon nde ɗum ɓenni, e oon sahaa noon, joomi e laamu Almameeɓe, oon sahaa Almameeɓe ɓe nde njooɗii, nde almaami fiilaa, waɗaa dow nokku fof, ɓe nganndanɗaa hoore maaɗa gardiiɗo ɗum. Oon sahaa noon, wonnooɓe ɗoon ɓe ngittaaka haa laaɓi, kono cemmbe mumen ustii, nde wonnoo jooni ko semmbe diine ari.